Азьвыл та интыез утялтӥсез но ӧй вал, будӥсь писпуос нокинлы кулэ ӧз луэ. Нош гужем куспын чылкак воштӥськиз. Излэсь ветлон инты, пуконъёс лэсьтӥзы, тыл кыскизы. Арт-объект но малпазы. Кортлэсь кузьылилы синпелет дуризы, сое буёлэн шобыртӥзы. Синпелетэз люкетъёслы сэрттыны луэ, выль арлы со интые бадӟым кыз пуктозы. Уже начиная с сельских игр, муравей является брендом села. А ещё у нас есть одна фишка. Это бардовский фестиваль Гришинский, которым в этом году было 20 лет. Вот я решил объединить их и создать вот такую скульптуру. Муравей, который играет на гитаре. Вавожын шутэтскон инты лэсьтӥзы интыысь коньдэтлы луыса. 800 сюрслэсь трос уксё кошкиз. Та инты ог люкетэз гинэ луэ черкогуртэз выльдонъя-тупатъянъя бадӟым ӵектослэн. Туннэ лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько вӧзысь азбарын. Вавожын улӥсьёс «Наша инициатива» элькун ӵектосэ пыриськизы. Соос мылкыд каризы шутэтскон интыез паськытатыны, туала шӧм пыӵатыны. Ужъёсты быдэстыны люказы 900 сюрслэсь трос коньдон. Районлэн центрез, со луэ районлэн ымнырыз, шуод-а, мар-а, тазьы манын карыса. Соин ик районэз, если центрзэ чебер карид ке, то и район сярысь, ёрос сярысь, ачиз черкогурт сярысь уже вераськонъёс мукет луозы. Лэсьтӥськон ужъёс ар пумозь кыстӥськозы. Нош Вавожын улӥсьёс «Наша инициатива» элькун программая выль вазиськон гожтыны дасясько. Быдӟым ожын быремъёслэсь синпелетсэс но котырзэ выльдоно. Та ужъёсты быдэстыны чаклало вуоно арын, Вормонлы 75 ар тырмон юбилей азьын. Елена Егорова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».